Duri. Oh, ikan kecil. Lumayan susah cari ikan. Ikan kecil pun susah. Duri, banyak duri. Ya, ini kekuatan kita. Ah, ikannya. Wih, seluang. Ikan seluang nih namanya. Paling enak ikan nih. Wah. Belum pakai nomor, belum ngerti lupa nomor. Tidak dulu. Belum buka jalan. Ayo. Ah, udah punya. Ada. Maka yalang tebel grugup kok kan.